Eccolo! Per un quadro completo del suo segno bisognerebbe che fésimo un consulto de persona. Gavarìa posto domani sera verso mezzanotte. Come mezzanotte? Beh, io mia a casa sua, preferisce vegner ea qua nella tana del lu-, nel mio studio. No. Vabbè. Vabbè. Scusate. Buonasera, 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 Mago. Buonasera. Abbiamo sentito un attimo la telefonata, ma che appuntamenti dà a quell'ora e soprattutto nella tana del lupo? Ma cosa sta dicendo? Oh, caro mio, qua se laora, no come vialtri, che sì sempre sui siti tete e cui. No, no, che noi, se fero bar schei, mi lavoro fino a tardi. Ah, sì? Sì, immagino. Vaca. E faso anca le visite a domicilio. Vedi. Ah, ho capito. Ora ghe xe, da un ano e mezo che ghe xe la me app. Ah, la app? Ah, addirittura. Scaricatela. Ma dai, sì, un'app, lei? Sì, la se ciama Big Baruco Delivery. Baruco Delivery. Sì, certo. Per dispositivi iOS, iOS, sì. Android, e tra poco la vegnarà fora anca pal Brondi. Soprattutto per il Brondi, ragazzi. Oe, ghe xe pronte moeche! Senta. E come funziona questa app? Appunto, xe semplice, te la scarichi, sì, te registri, ghe xe el menù con tuti i servizi disponibili che faso. Ma dai. Ah, ok, ok. Par esempio ghe xe, faso le previsioni su l'amore, sì, ah, previsioni sula fortuna, sì, sui schei, sì, lavoro, sì, sia a tempo determinato che in nero. E faso le previsioni anca par i parcheggiatori abusivi. Me ocupo dei bagoli, dele autocertificazioni par el reddito de cittadinanza. Ah, pure quello. Faso cartomansìa taroca, vedi? Oroscopo e, sì, novità assoluta, sì, sì, faso le previsioni con la sfera de cristalo wifi con la fibra veloce. Ah, addirittura, ehilà! La sfera che da quando che go scoperto la fibra. Sì. Xe tuta altra roba. Ah, sì? Dai. Fibra tuta la vita, varda. Viva la fibra! Va ben, e che Dio la benedibra. Oh, tira de più un filo de fibra, sì, che un cavo de rame. Veramente, varda. Dopodiché, ciò, te prenoti el giorno e l'ora che ti voi, ti compili con tuti i to dati. Sì. Salta pure le menade dela privacy, che tanto ormai de voaltri i sa tuto, sì, con tuti i siti tete e cui che sì 'ndai. Ma no, ma scegli el metodo de pagamento tra bonifico, sì, carta de credito, PayPal o in nero. In nero. In nero te ghè el 20% de sconto, par esempio. Ma no, non si dice. Grazie, meno de l'IVA. Schisa conferma, sì, e spètame che rivo. Ma quali sono i servizi più richiesti, Mago? Alora, in sto periodo, par esempio, ghe xe tanta richiesta par l'autocertificazione del reddito di cittadinanza. Ah, vedi? Ah, beh, sì. A la modica cifra dela mensilità, sì, capìo? Mi te compilo tute le scartofie, te baruco, te compilo tuto quanto, i moduli necessari. Sì. Par fare. Go na persona de fiducia che la xe dentro, che la ga le mani in pasta. Sì. Quando la to domanda vien acetata, ti me fè el bonifico dela mensilità. Però, ah, sì, le previsioni su l'amore xe sempre un evergreen. Ah, beh, certo, certo. Che la vaca, su quele son cintura nera. Sì, cintura nera di previsioni sull'amore. Cintura nera, quarto dan, come el tenente. Ti lo ricordi el tenente Dan? El tenente Dan, sì, me lo ricordo, sì, sì. Mitico. Parché la gente la vol sentirse dire che la catarà l'amore dela so vita, sì, capìo? Certo. La vol sentirse dire che sarà beo, che sarà pieno de schei, che sarà inteligente, che no te farà mai beco. Sì. La gente la ga voia de otimismo. Sì, ho capito, immagino. Certo, giusto. E allora? E dopo modestamente, sì, modestamente, son campione mondiale dele previsioni sui schei. Schei e fortuna, che la vaca, lì no me bate nisuni. Nesuni. Te forniso anca l'amuleto. Dai. L'amuleto per el rito magico, sì, da ripetere tute le matine. E ti vedarà che da lì a poco tempo, sì, incominci anca ti a ciapare i schei e a diventar sioreto. Ma dai. Ma fantastico! Incredibile. Ti lo ga mai sentito? No, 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 no. Xe un amuleto infalibile. Ah, davvero? Un amuleto infalibile. E come, e cos'è, e cos'è? Com'è composto? Xe na merdina finta. Ma come? Ma come? E ti ogni matina te la meti in tera. Ma lei è un... Ti la meti par tera, ti la pesti ripetendo. Ma no! Ma la xe finta. Sì, ho capito. Ripetendo per cinque volte, sì, l'antica formula che me ga tramandà el me bisnono, el mago Barucaldo I, sì, de Boara Pisani e Costabissara. Dai, e qual è la formula? La fa. Sta atento, perché bisogna concentrarsi. Sì, sì, sentiamo, sentiamo. Adeso mi go na bacheta magica, ma... Sì. L'è par darme un po' de tono. La fa. Sì. Mi te pesto, mi te pesto, cusì i schei i riva presto. E se no i riva, diaolo can, mi te pesto anca doman. Ma è meravigliosa! La metta in commercio davvero, allora, avrà una marea di... Ripetete tuti insieme. Dai, ripetiamo, dai, ripetiamo. Alora, fa finta che te riva a casa. La visualizzazione. L'amuleto, cos'è? Sì. Ma pol èsar na merdina, anca do stronseti. Vabbè. Sì, no, va bene, insomma. Ti la meti par tera. Sì. Sì, atenzione. Vai. Mi te pesto, mi te pesto, cusì i schei i riva presto. E se no i riva, diaolo can, mi te pesto anca doman. Beh, perfetto, soldi per tutti, l'abbiamo fatta anche per i telespettatori. In collaborazione con Oxigenia, acqua arricchita d'ossigeno, Autozai, agenzia matrimoniale Subito Amore, Vignola Termoidraulica, lucanoleggiopiattaforme.it.